Twataka aende aelezee rafiki yake Masinde Muliro, rafiki yake Martin Shikuku, Wamalwa Kijana, wale wote walikuwa naye, ya kwamba it's not yet Uhuru in Kenya, the struggle still continues. As long as Gachagua still thinks Kenya is a private company ya two main shareholders. Sisi wote ni Wakenya and we are all shareholders. Hivyo hivyo hata kwa utawala wa taifa letu. For 60 years, the presidency of this country, mukiangalia historia, has been a preserve of the two main shareholders. Osogo nalio aba mubwami bw'Omusebe. Kamala kengela mubwami bw'Omukalenjini. Ngamala kengela mubwami bw'Omusebe. Kamala kengela bw'Omusebe. Luno luli kakobole mulwo bwami bw'Omukalenjini. Ese mbareba luno Baluya bamayi muli ano. Bamayi Baluya so munyala mwebula president ta? Bamayi Baluya munyala namwe samunyala? Kabali munyala, mimi pale sikubaliane na Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta, ni kusema ya kwamba William Ruto is a political giant. He's unbeatable, tumwachie tu. 2027 tumwachie. 2032 tuache, sasa yule Gachagua aingie. Muli tayari khulinda mpaka 2042? Muli tayari khulinda mpaka 2042? Efwe khakhubola khuli sisi tuko tayari. Na kama ndugu zetu Musalia na Weta wanaogopa this political giant called William Ruto, hivyo ndio ilikuwa kwa nyumba ya Yese. Wakati walisema, "Huyu Goliathi hamwezi, Daudi, toka mbele." Daudi kakasema, "Kama nyinyi mmeogopa Goliathi, mtoke mbele, mimi nionane na huyu Goliathi." Si mnajua matokeo? Si mnajua matokeo? Sisi tunasema ndugu zetu watutetee huko. Lakini mambo ya 2027, hiyo watuachie. Kama wameogopa this political giant called William Ruto, watoke mbele, sisi tuonane na yeye. Lakini nakhubola khuli bandu befwe, sakhunyala Ruto ta. Sakhuli bunyala. Omunyala sakanyala esialo. Ewe nobola omunyala wanyala esialo, oli sanyala ta. Aba Omutachoni andi akhubola ali, "Ah, khaba marwi, khaba matakho wekhalila, okhalola khukano ta." Murio muno, Wele abalinde. Asante sana Waziri Eugene Wamalwa. Sasa nachukua nafasi hii kumuita my grandson, Waziri Ababu Namwamba aongee, alafu akaribishe Prime Cabinet Secretary. Uri muno mwana. Uri muno. Nao kwa heshima, wacha nitambue Father Idodi, Father Obingo na uongozi wa kanisa ambao unajitayarisha kusimamia hii harusi ya mwisho.